Ole dadigu, taka lada ate ba tabo-tabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma ba ta terenge pona we liina Miorida, maida kata dengi pande wali tidi barana, kata sambaya. Ama Malangi langtaka go, lika mesimila lika lalogemu. O Ala Ama amila ate, o Ala Ama adara koko. Matoma duki bali tidi baramu ne lodo, madengi patulu pagata wali baramu. Palenga lumu ge, badiowa ko lage, apak ngali kali wolta, apak dolu kali kilo rawe neke wano. Dana padali ke lunggu lumu ge. Nyawe ne bina Mori, matuke tidi baramu madengi. Kaloga ate wali baramu, gaina ku kamarenge nawe li bia lika bolan lugu limagu. Toma bada marenge powe, nyau mamtua lapata padewi pade ate. Kaenga ku ge tidi barama, bawi likaki bamutodo talara ge limu lage. Kama talu we bampakako tilu tole kama ia ata ia ata. Ronge mali sabaya ma, makadeke rawai ge ngarana na mane morombo Yesu Karisto. Acagu lisu cagu kau kama. Amin. Ole dadigu, renungan liina Miori parenge dane lodo, padeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katowa na lugu ina we Monno Ndeta Ate. Padeke wage wali kitab Mazmur kawuku 40, mata ka 1na toma 11na. Ina we liina Miori: kubei ge ba kupakako we pabei atemu, o Ala, paretamu enga ge tilu ate danagu. Ole dadigu, rape na Miori. Nunga bata pangeda po ge ato bata lolo-lolo kowe. Na pa pira we bata padoma ge ne pateki tulu ga mono mamalangi ba lunggu inda da. Pira ge bata padoma ge bata tulu ole atanda, mono pira ge bata padoma ge bapakako padua we na pawili payananda. Lapata na pa pira we bau tabaya wi ole atamu neti tilu tabayamu. Bata eta kowe ne lodo tilu tole kanda. Na bisa we ba lunggu inda wanda, e melakako we patana tige. Badeku koge taka lalu pungu po ge lapata tapangeda padua ge. Kadana dapa melekako kawe lunggu ba inda wada. Ole dadigu rape na Miori, ne pona bataki i pona mono balakawa panda. Apanunga pando panunganda inanda amanda. Na talu we bata bula ge taka enga palolo dawe lapata ina amanda bapanunga koda pei nawe walemu bau kole kona wali bara ole atamu. Lapata babei kona dura, ndau bula kage tambaya lunggu idange. Bata eta kui mono banyakui papakako mono papadomanda ne tole kada. Ne nyakai we papadomana pemazmur tilu tole kana. Bana pakako we pareta na Miori na waige ndeta ate tilu tole kana. Ole dadigu rape na Miori, rami na we bata eta kui. Ngara duka dai dapa patuka na nena. Nda boto ki, gai ge nda padali ki. Taka bata pakako kui tilu tole kanda ito ngara duka na rape na Miori, ole kai bana we bata pakako we kambu ate kako na Ala. Ole kai bana we bata pakako we pabei atena ne tilu tole kada ia ata ia ata. Mono bata padoma memo ko ge wali kina, bata pakako we tilu tole kada. Enga hina patiri we, mono na pakita deta ge. Ole dadigu rape na Miori, hina kowe. Apa ku papakako ne tilu tole ka. Ngara duka da pateki bada nena. Pira gai bawe, oro kako mbapakako we tilu tole ka. Ba inda kopo, maiya lunggu inanda ne lodo. Kata pakako po ne pabei atena Ala. Mono kata padoma ge tilu tole kada. Mono ndu kado papangeda kana. Deku ge mono pakako we pabei atena Ala tilu tole kam. Ga inagu lage, kainga toma moe, kainga duki moe ne. Ne manumara, lapata tole kada mungka dukana. Neti bapakako pabei atena Miorimu. Pontana. Amin. Maida kata sambayang. Matoma bali tidi baramu, mamalangi goe manowaramu, luka na we li bia patodo talaramu tidi monu barama Mori. Mapande ge dama talu ki wampakako. Taka madengi ngau mamtua, kania ma dako tapesi, ga inagu neti moli manang o lapata ndeta ate ke nganyau we powai ma bampakako tole kama ia buata ia buata. Renge mali sabaya ma, makadeke rawai ge ngarana na mane morombe Yesu, lapata ne li biamu bampakako tole kama ia ata ia ata. Amin. Ole dadigu, duka kina liina Mori parenge dane lodo. Ndu bula kage like we, subscribe, mono pakita ge bara ole atamu, ole kai bana we bapakako pabei atena Morimu, arabigu. Maringina.